Aƀaơ păng lah đŏng, păng ôp Mathê: Ay chroh lĕ nau nây? Ay chroh đŏng lah mâu, lĕ nau gâp mbơh nây? Mathê lah, Mathê plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, gâp chroh ma May jêng Brah Krist, Kon Brah Ndu, jêng Nơm văch tâm neh ntu. Ơ Kôranh Brah, gâp chroh ma May. Nây nê, he saơ aơ jêng nau Kôranh Brah ŭch ôp. Tơlah Kôranh Brah ŭch ôp ma he nar aơ, kơt ma he hăn ta dôk ndeh păr, he hăn ta airport, he geh ndơ tâm hôp he nê, mâu lah tâm vali nê: May moh ndơ tâm trôm ma may? Geh kasi dar gle đŏng lah mâu? Mâu. Ngăn may lah ngăn. Lah may lah ngăn, păng uănh măt he. Lah măt he lah i vĭ va nây, păng gĭt he jêng ndơ he ta trôm nây, mâu jêng ngăn. Kôranh Brah ŭch ôp he mra nây mra nây. Tơlah bu ôp he: May chroh lĕ mâu? Mâu gĭt may. Lah bu lah mâu gĭt may, ê, gâp chroh ngăn, păng he mâu tĭng bri. Kơt ma Yuăn lah xác định đức tin chúng ta, chắc chắn chúng ta là một Cơ Đốc nhân sống cho Chúa hay là chúng ta Cơ Đốc nhân chỉ sống cho mình. Cái sự quan trọng nhất Chúa cần biết mỗi Cơ Đốc nhân chúng ta phải có đức tin đặt để trong Chúa Giêsu là đức tin sống để Ngài cho chúng ta có sự sống. Tơlah geh dơm nau chroh, jêng nau chroh he aơ lĕ ma he nơm. Rih ma he nơm, he chroh đŏng, moh chroh hôm ê bu vay lah, moh chroh mi nâu chroh kon. Iăt ma lah chroh kon, he geh hơi. Yơh ma tui brah ir, yơh ma gŭch ndrôk, gŭch rpu, gŭch sŭr, gŭch iăr ir. He iăt ma geh nau chroh, kơ he ƀŭn tlao lơi, găp hơi, iăt ta ur găp hơi, ƀŭn kon găp hơi, ƀŭn he ri gŭ ta chuan, găp hơi. Nau nây ueh đŏng, nĕ ƀa lah geh nau chroh. Bi geh nau chroh rih, he gơh ngăn ta ƀŭn, nar ngăn ta ƀŭn, tuh ngăn ta ƀŭn, mĭn ngăn nau ta ƀŭn bu sa. Kach he ma mơ, tơlah mâu geh nau chroh rih. He trŭnh tâm dâng. Lah chroh ƀŭn tê no, no he, ngơ kơ ji ngot no. Lah sĭn ntŭng kơ. Ma tê kơ sĭn ntŭng no. Kơ bia đŏng. Nau Brah Yêsu hao sĭt ta trôk jêng nau khlay ma mbu nơm ngăn nau chroh tâm Păng. Yuăn lah sự thăng thiên của Chúa Giêsu là ích lợi cho những ai đặt niềm tin trong Ngài. Ma mbu nơm ngăn nau chroh tâm Păng. Trong 2, samƀŭt Yôhan, trong 2, he plơ̆ tâm nê, kô 14. Tâm ngih Mbơ̆ gâp geh âk ntŭk gŭ, lah mâu di pô nây, mâm gâp blao nkoch ma khân may kăp aơ. Gâp hăn nkra du ntŭk ăn ma khân may, nây yơh Kôranh Brah, tâm ngih Mbơ̆ gâp geh âk ntŭk gŭ, lah mâu di mâm gâp janh nkoch ma khân may kăp aơ. Jêh ri gâp hăn, gâp nkra ntŭk ma khân may. Trong Yôhan kô 14, trong 2, trong 3. He saơ, tâm ngih Kôranh Brah he saơ. Geh âk ntŭk gŭ. Mâu đê̆ ôh. Mâu kơt he tâm Việt Nam, mâu lah tâm ntŭk aơ bri Trôn, mâu lah bri Mi, bri Prăng, tâm pit neh ntŭk gŭ. Oh ma nô tâm pit neh, mâu hôm tâm ôp. Mâu hôm tâm kuăl, yor ma neh gŭ. Geh đŏng lah mâu? Geh đŏng lah mâu? Say ma neh, lĕ geh prăk, nâm bu khlay prăk, 1 met lah 1 triệu, mâu lah 1 met 100, ri mâu hôm, nau lĕ nhhăk, nau tâm pit neh. Mâu hôm may neh, dĭng geh gâp, ri aơ mâu, mâm mĭ, du rai, jăp pah neh, aơ gâp 5 met, mâm ay 20 met. Lŏng tâm kah nhham. Nây jêng he saơ rih ta neh ntu aơ he geh âk ntŭk. Ƀon he gŭ. Ƀon aơ ƀon ri jêh ri neh, klêr he saơ dŭt pui, dŭt kuŏng, jêh lah he ăt tâm pit tŏng. Nau tâm pit nây ueh tŏng. Ta ntu rih ta neh ntu aơ geh ma geh, geh ma tŏng. Lĕ ndơ i geh, i tŏng, i hui, i kuŏng i nây, knŏng lah păt lăp dơm. Yak Kôranh Brah ton ta tâm ngih Mbơ̆ gâp geh âk ntŭk gŭ. Mâu păng lŏ bu Kôranh Brah ƀư knŏng lah kơt i hotel downtown nê, jêh ri 100 phòng lah ăp jêh ê ôh jêh. Ƀon Yêrusalem nê jêng pêh lĕ rngôch phung neh ntu, lam neh ntu gŭ mâu bêng đŏng Kôranh Brah, sĭt ŭch ndrơm pon bi rach Brah Ndu, prăp ma mbu nơm geh nau chroh rêh. Chúa Giêsu về để chuẩn bị cho chúng ta một thiên đàng dành cho những ai có đức tin, đặt niềm tin trong Ngài. Đó là ích lợi cho chúng ta là người Cơ Đốc nhân. Nây jêng nau khlay. Kôranh Yêsu Krist hao sĭt ta klơ trong na păng nau khlay ăn ma mbu nơm geh nau chroh tâm păng, păng sĭt pĭt nkra ndrăp ntŭk ƀon têh ngih mbĭl ma he. Ntŭk nây mâu hôm tâm pit, mpôk ntŭk nây mâu hôm tâm in, ntŭk nây mâu hôm tâm khek tâm ganh, ntŭk nây mâu hôm tâm lĕch tâm dun, ntŭk nây mâu hôm tâm king nhar. Gŭ hôm ueh met. Lah Kôranh Brah ơm ueh, Kôranh Brah ơm ngăn, Kôranh Brah ơm dăp ma mbu nơm geh nau chroh rêh. Jay bu he, jru bu he, geh bu mbơi nây. Geh bu mbơi bu say jay, ô, gâp geh jay mê ma hŏ lôch ntơm. Có người ta là chết rồi sống lại, có người nói tôi có căn nhà nhưng mà nhà tôi thì chưa xong, chưa xong lâu. Có người nói là nhà tôi thì có phòng nhưng chưa có đầy đủ ở trong đó. Họ sống lại, họ làm chứng điều đó cho người khác. Geh bu i khât nây dâk rêh, bu lah gâp jay gâp hŏ jêh bu jay. Geh jay gâp lah gâp geh đŏng jru bu ăn đĭ chìa khóa, ta nây lah gâp pap rai mâu geh du ntil. Mâm ƀư. Mông a nar aơ he ndrăp nau chroh he ăn ma nau, ŭch ma geh nau chroh rêh, jêh ri moh ndơ he ƀư ma Kôranh Brah. Chuẩn bị ngày hôm nay, đức tin chúng ta muốn có đức tin sống, chúng ta cần phải chuẩn bị những gì để chúng ta vào vương quốc của Đức Chúa Trời? Moh ndơ he ndrăp tâm rêh Brah, moh ndơ he ndrăp tâm rêh jêng he? Gŭ lah geh Brah, ndrăp ma Kôranh Brah. Nhớ. Ri tât he du na kơl ndơ ta. Geh đŏng du he lah ri. Geh ôp ơ Kôranh Brah, mâm ƀư jay gâp ăn so he mâu geh du ntil lah nơh, geh dơm i jay, geh dơm i jru, geh dơm phŏng dơm. Tơlah khân ih yơh, kon khân ih, mâu lah mê̆ bơ̆ khân ih. Ơ mê̆, a yăn gŭ jru aơ. Jru aơ mâu geh ôn dơm i sương bĭch sương en, a dơ ri mâu geh ma kon lŏ. Kon ri jao phŏng hao khân ih gŭ mê̆ hŏ. Mâm ƀư, khân ih ngot lŏ ma. Ti lah gŭ ta jay a kon gâp ăn lah geh sương geh mba nê mâu geh ăn lư ay be, khân ih mâu geh nau ma. Jêh lah nar aơ Kôranh Brah ŭch nkah ăp nơm he ndrăp. Ndrăp nau chroh gay ma he. Du na kơl ndơ tơlah Kôranh Yêsu Krist hao sĭt đĭ klơ, ta klơ trong aơ păng pap trong, pap ƀon Brah Ndu gay ma ăp nơm he mŭt ta trong nê, ti mông aơ nar aơ moh ndơ he mra ndrăp? What you prepare for God today? Ba nau mê năch lah kơ ti moh ndơ he ndrăp. Chúng ta chuẩn bị những gì cho Chúa ngày hôm nay? Khi mà thiên đàng mở, chúng ta vào đó, chúng ta có cái gì? Mông a nar aơ gâp tăng oh nâu lah. Gâp gay ri rah hơi nơm dê ri rah hơi mâu geh kăk đŏng lăng nê. Tu hay nê tu nơm ma 20 a năm mâu may, gô jê̆t mâu may ay nê. Gĭt may gah ba ba. Hay lah păng gĭt may gah ba ba. Oh nô. Ta yah du na, ta ndơ na, Kôranh Brah lah. Hãy nhớ tì lơm sĭt ma Kôranh Brah. Nếu chúng ta đem tay không về với Chúa một ngày nào đó, giống như một người con mình cất nhà mà không có giường ngủ, không có đồ sử dụng trong nhà, thì anh em chúng ta, cha mẹ vui hay buồn? Một ngày Chúa sẽ cho mình một căn phòng, nhưng trong phòng đó không có cái gì hết. Và tại sao? Bởi vì chúng ta không có làm cho Ngài ngày hôm nay. Một ngày có gieo thì chúng ta có gặt. Chúng ta không gieo thì chúng ta có gặt hay không? Không bao giờ gặt. Tâm mir he ƀư, tơlah he tuch, ndơ nây he mra rek. Tâm mir he kơnh sa rpŭng, kơt u nui dê ăp năm geh rpŭng. Păng tăm rpŭng. He geh đŏng vườn bri kơnh. I bơ, i va dê. Jă oh kon hăn grâu. Tât ong ri sôi ri lah u i bri kơnh. Lĕ oh kon tâm pơnăm ăn lah i ngăn lĕ oh kon i ri ong sôi ri. Ê ma kơnh, i u, i va dê tăm ma rpŭng, ê dê. Ma hoi ji. Tâm ban, moh ndơ he srih ta neh nây, he mra rek nây. Nar aơ moh ndơ he srih tâm ngih Brah Ndu, ngih Brah mra nchih rnoh nây, biă tâm pon rek Brah Ndu mra prăp ndơ nây, jêh ri mplơ̆ ma khân ay may jêh ri nơm du nar kandơ̆. Ri Kôranh Brah lah, gâp hăn nkra ntŭk ma khân ay may. Păng mâu nkra dơm dam mâu, biă lah he ƀư. Bunuyh chroh ma gâp ăn ƀư, ƀơi nau gâp ƀư đŏng. Ƀư têh lơn, ƀư âk lơn, ƀư jêng lơn. Nê hăn tâm dâng đŏng. Tâm dâng aơ, nau khlay ma bunuyh gân nau chroh. Tâm păng hao sĭt ta kalơ trôk ta he say. Drô sĭt Yôhan kô 16 trong 7. He say nau khlay đŏng. Pô ri, gâp lah nanê̆ ma khân may. Gâp hăn jêng khlay ngăn ma khân may. Tơlah gâp mâu hăn, nơm bonh leng mâu mra văch ma khân may ôh. Tơlah gâp hăn, jêh ri gâp mra njuăl păng ma khân may. Dôl mâu he ri. Jêh ri geh Brah Huêng Ueh jêng nơm bonh leng, nau păng lah tơlah gâp hăn jêng geh nau khlay ma khân may. Gâp sŏk nau Brah, nau he mpeh ma Pi Trôn. Nau Brah mpeh ma Bunong, he jêng nê. Lah gâp hao sĭt, jêng ma ngăn ma khân may. Nau Yuăn là ta đi là ích lợi cho các ngươi, và nếu ta không đi thì Đấng An Ủi sẽ không đến cùng các ngươi. Song nếu ta đi thì ta sẽ sai Ngài đến. Ích lợi cho các ngươi, nếu Chúa Giêsu chúng ta về thiên đàng sẽ ích lợi cho mỗi người chúng ta tin Chúa. Geh nau khlay ma he. Mâu jêng dơm dam. Ri he ăn gĭt năl nau chroh ăp nơm, sek uănh ăp nơm, mĭn tay ăp nơm, gâp he geh, đŏng geh nau khlay nau chroh he mâu lah. Thứ ba aơ jêng nau maak têh ăn ma phung he. Là sự vui mừng lớn cho chúng ta. Sự thăng thiên của Chúa Giêsu là niềm vui lớn cho chúng ta. Nau maak mâm ƀư. Yor lah he ndrăp jêh nau chroh he. Nau chroh he rêh jêh. Nau chroh he kâp gân jêh, nau chroh he ngăn tâm păng jêh. Tơlah Kôranh Brah plơ̆ măng to ôi. Mâu lah Kôranh Brah plơ̆ dôl mông he rƀŭn kơt aơ. Mâu klach. Mâu ndơ nuih, mâu nsăr nuih, ưt ma khân ay may jêh ri gâp hăn phỏng vấn, thi quốc tịch mâu lah thi bằng lái kơt aơ ri, gâp jêh klach lah, gâp nsăr nuih lah hô kơt ri. Mâm ƀư, yor lah ăp ndrăp tĭng lăp ta bri drôn. Bunong, ăp ndrăp tĭng lăp bri drôn, lah he mâu ăp ndrăp nuih nơm.